Otsü, nibo menungja nung bilemba, alima ya, talisa mungsim di kamo ya, ka temenung atsü ka hang dua dua kidang bua de. Aliyamba to tanga de. Aya, ayang ina, kendang inyak na ni ta bilemba de. Shinga na mashi. Tsakami lama la bukja, inyak karuna ya temu atsü. Jangar de maya karu ya. Nai won lir ta kishi. Nai ano longlok lir ta ba kya ngashi. Au da. Muyok lir ya. Au ni. Nia mun lir de otsü. Tokla ya ta. Jangar ma lir pi ta su yima mena. Au ni. Hado, hado ka. Ajaki meimer. Ya jidanga jimdanga ta ba kidang ta sempenen tsür. Pi tanasung kiha tsünüba miji mer jaya. Au da. Tanasung tsür ta. Ai da di. Aya, kanga pela wada, ajaki meimer. Nia kechi ka langa ka ta ni kanga. Kanga na. Lihina kir ya. Taru ba jago na me bu anok. Tarok taba jak. Tashi tako ajak. Chiyongteba mali zama bilemer ni. Tajung aru zao da har dema ta ni na. Ai. Ashiba ma hampet pala, shihaza pala, ni hongje. Ai. Tajung di paru zan ya, ajang har dema atar ya. Hau da hanok tulung jimya mi bila ner di ai. Ada di. Naibo hanok tashi tan ka de chiyong ali hang do na da. Ai do, ai do. Zama jung wa da ma dang. Akam lir chiyongteba lir ai teber do tsü. Mangjak nung chipteba. Ada. Ni atu minyakba to ta atu bilema ka sedang. Tanga ai bilemdaktsür. Aya. Taji, taka mali dang chiyongteba ai teba ora otsü. Au ni. Na kechi ma bilemer. Ada ka hang do. Otsü atsü nung tsünü tepa ya jidang, jimdang na. Au ni. Ajang ado. Hen rong hen ji maka tsü nung ade.